Salom, basodara dong samua. Jumpa lai deng beta, Pendeta Noverikus Maufa, Sarjana Teologi, dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Beta berharap basodara dong samua ada dalam keadaan bae-bae, ada dalam keadaan dame-dame, ada dalam keadaan sejahtera, karna Tuhan Yesus pung pelihara. Dan sebelum katong membaca dan merenungkan kebenaran firman Tuhan, mari katong berdoa. Ya Allah Bapa di sorga, terima kasih untuk kesempatan katong bisa bakatumu lai dalam acara Mari Kasagar Hati. Saat ini katong mau baca dan renungkan firman Tuhan. Katong mohon Tuhan berkati katong sehingga katong mengerti dan katong pake dalam katong pung hidup setiap hari. Ini doa dan katong pung permohonan. Di dalam nama Tuhan Yesus, firman yang hidup itu, katong berdoa. Amin. Basodara dong, katong pung renungan ini hari ame dari buku Renungan Wasiat dengan judul Inga ko Son Jato. Dari Ulangan pasal 9 ayat 8 sampe 17. Dan nats yang jadi katong punya pusat perenungan tu ada di ayat yang ke-8. Dia pung babunyi bagini: Di Horeb kamu sudah membuat Tuhan gusar, bahkan Tuhan begitu murka kepadamu hingga Ia mau memunahkan kamu. Demikian firman Tuhan. Salom, basodara dong. Ada satu cerita tentang satu anak. Dia pung nama Rudi. Dia ni suka bajalan di alam ko lia pemandangan dong. Satu kali dia bajalan pi nai gunung. Ju dia kasasar di tenga hutan. Dia katumu semak belukar dan sonde ada satu jalan setapak ju. Begitu ju dengan orang pung jejak kaki yang nai gunung dong ju son ada. Karna su sore, dia pikir-pikir, akhirnya dia putuskan ko turun kembali di tempat yang pertama kali dia nai itu gunung tu. Dia mulai iko dia pung jejak kaki. Ju dia sampe su malam dan dia putuskan ko dia pulang kambali pi dia pung rumah. Sodara-sodara, bacaan ini hari tu tentang Musa ajak bangsa Israel ko lia kambali pi balakang. Lia kambali pi masa yang dolu-dolu dong. Di Gunung Horeb, waktu bangsa Israel ada tunggu Musa yang nae pi di atas gunung, dong bikin patung dari anak lembu tuangan. Ini peristiwa dong malawan deng barontak rame-rame di Tuhan. Makanya Musa ajak dong ko inga kambali ini peristiwa. Peristiwa waktu Tuhan Allah mau kasi ilang sang dong, bahkan mau hapus dong pung nama dari ini kolong langit ni. Tapi Tuhan Allah tetap kasihi dong. Makanya sonde jadi kasi punah sang dong, ini bangsa Israel dong. Tapi bukan berarti dong mau frei sa. Dong harus tanggung dong pung dosa malawan tu. Bisa katong liat dalam Keluaran pasal 32 ayat 35. Sodara-sodara dong, dari ini carita katong balajar tentang penting ju lia pi balakang. Inga masa lalu, sama ke Rudi yang lia kambali pi balakang dan akhirnya dia katumu jalan pulang to. Bagitu ju deng katong pung hidup. Waktu katong lia pi balakang deng inga yang dolu-dolu dong, akan tolong katong ko balajar dari pengalaman. Waktu katong masi malawan deng Tuhan, waktu katong masi barontak deng Tuhan, tapi Tuhan masi kasi basodara deng katong samua kesempatan untuk bertobat ko kambali di Tuhan. Deng inga kembali pengalaman masa lalu akan tolong katong ju supaya katong sonde jato lai deng biking ulang kesalahan di masa-masa yang dolu-dolu. Sodara-sodara, Tuhan Yesus kiranya berkati katong dengan ini firman. Amin. Mari katong berdoa. Terima kasih Tuhan Yesus sudah tolong katong melalui ini firman sehingga katong bisa inga kambali katong pung masa dolu-dolu, ketika katong berontak, ketika katong malawan, ketika katong sonde iko Tuhan pung mau dalam katong pung hidup. Katong mohon Tuhan, agar ketika Tuhan masih kasi kesempatan kotong, katong mau hidup iko Tuhan pung jalan, sehingga kotong sonde jatuh. Katong biar belajar dari katong pung pengalaman masa lalu, pengalaman yang tidak benar di hadapan Tuhan, sehingga katong mau hidup yang benar di hadapan Tuhan. Tuhan memberkati katong, agar katong pake ini firman dalam katong pung kehidupan setiap hari, ketika katong ambil keputusan, ketika katong memberi diri mengikut Tuhan di dalam katong pung kehidupan. Ini katong pung doa. Di dalam nama Yesus katong berdoa. Amin. Demikian katong pung renungan ini hari. Jang lupa e, like, subscribe, deng share di basodara yang lain e. Deng bagitu katong samua su ame bagian dalam pekabaran Injil Tuhan Yesus. Tuhan memberkati katong samua. Shalom.